Trimpâdje, un trempage. In trimpâdje dins du vinègue, un trempage dans du vinaigre. In trèpi, un trépied. Il a mètu dès trèpis. Il a mis des trépieds. In trésôr, un trésor. Èl vîye èst in trésôr. La vie est un trésor. In triyâdje, un triage. Èle a fét l' triyâdje dès djouwèts. Elle a fait le triage des jouets. Èl dispouye, les tripes. Èle mindje dèl dispouye. Elle mange des tripes. Ène lostrîye, une tromperie. Ès'n-afêre-là èst ène lostrîye. Cette affaire-là est une tromperie. In trau, un trou. I vét d' tchaîr dins in trau. Il vient de tomber dans un trou. Ène trawéye, une trouée. I gn-a ène trawéye dins l' tchèmin. Il y a une trouée dans le chemin. Ène binde, une troupe. C'è-st-ène djoyeûse binde. C'est une joyeuse troupe. In troupia, un troupeau. Là-vau, i gn-a in troupia d' bèdots. Là-bas, il y a un troupeau de moutons.